Shalom. Salam penuh sukacita bagi kita semua. Haraga bali deka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Taka dadi pa batarangu ya na pulu line Mauri. Oli dadi buha, medeka kata kadingi na padulangu nai Ngahu Hari, medeka kata habayangu. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga, ma haila pamanopangu na ngaramu. Ai gama yai, pamarijungu na pulu limu. Purungu kanamu waingu Ngahumu. Kamu woki gama ati ma padenu. Ta dalu na ngarane Mori Yehu, ima patomanya na habaya karaima. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri walungu ta Masmuru, ta kawodu 50 ta dalaru 1, lapaku ta dalaru ka-6-na. Na Masmuru 50, ta kawodu 50 ta dalaru 4 yaka ta dalaru 6-na. Na mawinangu. Na awangu na tana na paauja pakahikanya, bana patadanya ngerana na patikina. Na awangu na bobarunya Mauri, bana patadanya ngerana na patikina. Dangu bajiaya duna wikika na hakingu. Oli dadi buha, na judul renungan da duta ta lakna yai. Na koba tibangu nai Mauri. Na koba tibangu nai Mauri. Oli dadi, na dangu na tau na mawewarungu na hilu ta oli kalebuna. Na madama patubangu. Tanauna, ina madauta bana botinya na palakara. Ta lakna yai, ta morukuda ta pinu tana. Palumu deya na palakara moruku, na madama padenu. Na maenya na tau na mahamaulu, bana mangedatunya na tau na mapakalua. Taka, na mapakalua duna, na koli pangalanya ka na manangu. Taka na mahamaulu duna, mulaka bana mangedatu, didana ita didangu neya. Tanauna ka na madadi, laduna yai. Ta li huratu Masmuru, ana panauda, Mauri Allah duna ya, na makeranya na koba tibangu winangu waigana. Duna na matibanya na palakara tau rara. Taka bana tibanya duna, dana buatu hakagaba mamu. Mauri na patutunya langa taka. Itanauka na ke Mauri Allah. Pataka wiki neka baduna ka Mauri Allah. Na mapatibanya na palakara ta pinu tana yai. Duna Mauri na maraihi bihana. Na raihi madina. Taka bana tibanya na palakara nau, Mauri Allah dana piaku maka, pamu kahohaya, waingu maraku. Na pangidimu tahaga nai Mauri. Da na piaku ma bamu kahoha ya Mauri Allah. Igar kina. Na pabuku nai Mauri Allah ka ainya na ati hatau-hatau tau rara. Na ati na ma manudung. Na ati na ma madauta. Na ati na ma pakeri. Na pabuku nai Mauri. Patanau dina duta tau rara ka tapahalaku takayaka na moruku na ma padenung. Abi pakeri dia na ma kapatang. Abi pakeri dia na ruku wihina na majala. Abi palapu dungu. Taka kamu moruku waingu ati na mawara. Mi ita ya gaha manai nai Mauri bana tulu gimi niemi. Bana tulu gimi niemi na mahamaulu. Patau dina abi mi madauta. Duna Mauri na ma ainya tahagan. Tali panaungu la'na yai. Pamadu bali ka neka. Gaha manaina na payapanguda lai Mauri Allah. Abi madauta di. Mauri na mabota hiya na palakara duta na apa. Tau na ka la'na yai panau bali na daka. Dumu na ma aingu kaluamu. Abi bamu paletu dinya na olimu patau. Abi bamu pangada paha lela dinya na olimu patau waingera moruku na. Tau na ka napa ainya Mauri na patakanya na tada. Tau yalangka duna na mahamaulu. Mauri iya yaka na pungi bata kadingi pakalua, bata kadingi padulang ba lai duna yaka. Na makeranya na koba tibangu la'na ma amu. Abi mi madauta di niemi mahamaulu. Taka niemi na mpakalua, kamu pakarada kuiki ating. Amin. Oli dadi buha, mai dekata abaya. Mowotu hai lagiya na ngara mo Mauri. Niya ma mahamaulu la'na yai. Mu patomanya ka na lara limu dangu na tau na mapawaiya. Kana kulinya na egi ati na gaku kuku. Amin. Oli dadi buha, toma na utudu na paraga daduta la'na yai. Namu ki abi mi bula dika, kamu like, subscribe dangu kamu tulukungu, ba mi barinya ta oli da pabuha, ta oli da patau, oli ati da. Mauri na mapawarada daduta bolu dabada. Bersama YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Salom.